Lawyer mẹ, choir ro ni mẹ. Aridọ mẹ, choir ro ni mẹ. Aridọ mẹ, choir ro ni mẹ. Lawyer mẹ, choir ro ni mẹ. Aridọ mẹ o. Oboro bọ soro. Ekuru. Ominimili. Oyan na. Ifiki oyan na wọ guọnọ yan kpo obo ọko na. Oyan na wo vwo oma-a. Wẹ, wo kpokpo oma wẹn-ẹn. Wo nyo, jẹ ẹwẹn kpotọ, do, obo me guọnọ ra na, me da ra rhe ke me nyẹ okọ wẹ o. Ọ da dia ifọkẹ oyan na vuọvo na, ifọkẹ wo si, obo wo se vwe ifọkẹ oyan na vuọvo na, ifọkẹ ota ọmọ na. Ọ ki kpo ota, ọ ki di ota, ifọkẹ ota wọ ta ọtiọye-e. Obo wo se vwe na me je riẹn-ẹn, ji mi tobọ, mi de tobọ, ki mi ke nyo mie. Jẹ udu oyan na, o bru vwe-e, fikidie me riẹn oka oni mi vwori. Ọyen oni ọmọ, o te ro do phia-a, o mi do phia, ihwo djẹ teti, ọmọ rọ wọn o te ro kperi-i. So, udu oyan na bru vwe-e, obo emerha na, me da ra, obo re phia rẹ obo me je ka te uwevwin, me vuẹ wẹ o. Kẹ o, me ru wọ ta. E, mi ka wan yan. Uriẹnre mẹ, kẹ ẹbe hospital na mi vwọ kẹ wẹ na. Wọ na bi vwọ cha rẹ obọ, ọbe mi ana. Ee, ọbe na chọrọ vwẹ ẹro. Wọ da ka yanran obọ, me rha fobọ rhe-e, kpa otọ ochibẹ na, me yanjẹ vwẹ eti, wọ reyọ wọ ghwa yanran. Wọ ka rhe nonẹ na? Se me ka rhe nonẹ, kidie sorọ? Me ka rhe nonẹ o. Ọ da dia ta nẹ, obo ro se vwe na, kọ ka vrẹn oyan nonẹ, me ka kaka rhe obuwevwin nonẹ, me vuẹ wẹ obo me yan wan eje nure, me ke rhoma ra o, me ka sa vwerhẹ obẹ-ẹ. Kpahọ rẹ. Ọghẹnẹ sun wẹ yan, ọ sun wẹ yan. Me ka sa vwẹ imoto ra na rẹ ọrivẹ dede na ra. Me ka ruẹ motorcycle ra. A na sa vwẹ otọ na. Ukoko idjerhe ẹbẹre ochekọ na, me ka ruẹ machine. Ee, ati, ati ẹkugbeji. Bimbo, rẹ ndo pama, Jesu pa we gbe. Isẹ, wọ kọ mara rẹ nune. Ee, nẹ oma ẹ ti ya na o. Ati ko kidia, kidia. Ah, iya ti we ku bẹ cha. Ko bu we ko. Ojo yi. Ọ cha we bi mo na o. Are tobọ kere tobọ ko bia ishọshi re, are tobọ evu rẹ ẹga uyono urhiọke ra ma si. Ee. Mẹ mi bromame tobọ nẹ sẹ. Kirobo ru wo vẹ kẹrẹdẹ na, so wo se muegbe, wo de se muegbe ga nonẹna. E, nene ghini etiya na. Mi muegbe ishọshi na. Mi muegbe because wo de se bro maru vẹre. Se nẹ, a mrẹ nẹ, a sa vwẹ ga evri na. Oh, no, no, me ho no, mi gbe wa ande, me kpu me vẹ, mi kpu shu. Evri na, gbe ru pata. Ọghẹnẹ, me kpẹvwẹ wẹ, ọga kpe yan ọnọ mọ. Adẹn ohwo, Ọghẹnẹ sa, wọ sa mrẹ Ọghẹnẹ wẹn vwẹ odẹ, ohwo se si ukpokpoma nu oma. E Ọghẹnẹ, me kpẹvwẹ wẹ, wẹ wo se osọmọ wẹn te oma. Ati, mi nu ọkọ kpo shu mẹ, mi ame mi ame. E ati, wẹ ku bẹ cha. E, ọna tẹpẹlẹ. Kọ cha wẹn vwo? Ọna ekpobọ ko da mrẹ wẹn o. Mami, o ni evun jovwo rere sọ, jẹ ota evun na vwẹ evun na. Owa, o vwẹ obọ kẹ Ọghẹnẹ, Ọghẹnẹ ra. Udje vwọ. Nda no rẹ ẹnu jẹ ota na rẹ. Isẹ. Ebe kpakpa yan, sai ki close. Amen. Ọghẹnẹ ka kẹ wẹ. Ghini me ruo. Ka dia ka ni pastor na bishop, dia ka mo rere na bishop. Aka na. Aba ya. Ọnọ mẹ, mọ nọ ma ka odudu rẹ, kpọ vwẹ kare nana na, ọmọ wẹ na, ọ jiri wo kiko evun vwẹ ọfisi. Odudu, ọ kare nana. Eji bo. Eji bo. Ndo ko te eji. Eya gaira, wa do, we kida, we kida. Ọke rẹ me vwọ ta nẹ ihwo ekuakua vrẹn siẹvure, wo vrẹn nẹ? Me je vwọ ta nẹ ihwo ri obẹshẹ na, wo ji nene ayen. Me nẹ ọko na me mrẹ na. Do. Mama, mi ọvo wẹ na, wọ ta nẹ, ma yen jẹ gate, wọ kare gate. Ọyen ọrẹ. Do. Wọ sa vwọ ro uwevwin rẹ Ọghẹnẹ na. Oshenyẹ wẹn, o re re. Ukpokpogho wẹn, o re re. Fọkiridie, o vwo ohwo vuọvo ro bru Ọghẹnẹ rhe nu, ivwiẹ de vwiẹ-ẹ. O vwo aye ọvo vwevunrẹ Baibol na, rọ dianẹ afian rọye ku ẹre ẹgbukpe 12. Ẹbe ọfuanfon na de sio nẹ o gbe otọ gbe enu, ọ mrẹ asan vuọvo de sivwo-o. Ẹkẹvuọvo ro vwo nyo tanẹ Jesu ruo orere, ọ da tanẹ ọ da sa mrẹ Jesu, Jesu da nẹrhovwo kẹ ọyen, gbe ukpokpogho rọyen na ke re. O de ghini bru Jesu ra. Ẹkẹvuọvo ro vwo te asan rẹ Jesu epha, asan na ejobi vwa kekeke. Jesu rha sa nẹrhovwo kẹ-ẹ, but o ji vwo esegbuyota. O vwo esegbuyota tanẹ, siẹrẹ ọyen de se djobọ te ewun rẹ Jesu, ti ukpokpogho rọyen re re, ko kekoma, kekoma ro rhe kuo. Baibol de sio tanẹ, ro vwo kekoma ro rhe kuo, kekoma ro rhe kuo. Obo rẹ obọ rọyen vwo te ewun rẹ Jesu, afian na da ka keke na. Obo re phia vwọ kẹ aye na, e ka phia kẹ wẹ nonẹna, vwẹ odẹ rẹ Jesu. Isẹ. Emu kemu rọ dia emu rẹ oshenyẹ vwevunrẹ akpọ wẹn, emu yena, o ke re nonẹna, vwẹ odẹ rẹ Jesu. Isẹ. Kọgaga, kọgaga rọ vwọ so wẹ vwevunrẹ akpọ wẹn, ọgaga yena, kọ ka torhẹ, vwẹ odẹ rẹ Jesu. Isẹ. Kemu kemu rọ dia emu rẹ oshenyẹ vwevunrẹ akpọ wẹn, rẹ me vwọ tota na, jẹ emu na, jọ kua nu wẹ oma vwẹ odẹ rẹ Jesu Kristi. Isẹ. Kemu kemu rọ dia ebabẹ vwọ kẹ wẹ, nonẹna, Ọghẹnẹ ke ruo vwọ kẹ wẹ. Isẹ. Vwẹ odẹ rẹ Jesu Kristi. Isẹ. Kẹgba kẹgba re bi, kemu kemu rọ jẹ we vwiẹ, emu yena, ọ guọghọ vwẹ odẹ ri Jesu Kristi. Isẹ. Kọ ogaga kọ ogaga rọ jọ Ọghẹnẹ-ẹ, rọ guọnọ umiovwo wẹn, ogangan tiọyena mi miovwi rẹ odẹ ri Jesu. Isẹ. Mẹmẹ vwọ tota na, emu esiri rẹ Ọghẹnẹ o gbe te wọ obọ. Isẹ. Kemu kemu rọ dia emu umiovwo, ọ gba vwẹ akpọ wẹn. Isẹ. Vwẹ odẹ ri Jesu Kristi. Isẹ. Kẹgba kẹgba re bi, kugbunu kugbunu rọ vwẹ ẹghẹ vwọ te otu umwemwu rọ kpa wẹn, me reyọ agbede rẹ Ọghẹnẹ vwo kugbunu tiọyena vwẹ odẹ ri Jesu Kristi. Nonẹna, emu esiri rẹ Ọghẹnẹ ọ gba vwẹ akpọ wẹn. Erhi rẹ Ọghẹnẹ gba tẹnrẹ owoma vwẹ odẹ ri Jesu Kristi. Kemu kemu rọ dia ọbẹn vwọ kẹ wẹ, basasa kariba, oso keribi, alaba ho, kuru yamanza alaba ha, koseya laba shiba, ribo kotelaba ho, mindalaba ho. Yama pa kuru yamanza. Kukọ kukọ rẹ evun rẹ akpọ wẹn, obioma vwẹ odẹ ri Jesu. Kubiaro kubiaro umwemwu rọ vwẹgẹ vwọ nẹ akpọ wẹn mi, ru ubiaro yena vwẹ odẹ ri Jesu. Kugbunu kugbunu rọ tobọ egbeta kpa wẹ, ugbunu yena, me reyọ agbede rẹ Ọghẹnẹ vwo ko vwẹ odẹ ri Jesu. Isẹ. Erhuvwu rẹ Ọghẹnẹ o gbe te woma. Isẹ. Emu rẹ umiovwo re ta sa wẹ pha, odẹ ri Jesu Kristi, osivwi na wa. Isẹ. Praise the Lord. Hallelujah. Ejiro dọrọ. Ọ dọ ghọ te ejiro. Wa do, wa do. Omẹrẹ, wo ju udu bru we rẹ, udu bru we, ọ rha kẹ wẹ. Ọke die, ebẹbẹn wẹn, Ọghẹnẹ rua aye. Ọghẹnẹ, Ọghẹnẹ ọvo, ọye sa họnre ọhọnre wẹn vwọ kẹ wẹ. Wo ji shọshi cha rẹ, mi rha kẹ ga. Yẹrẹ wọ suọ Ọghẹnẹ. Emu vuọvo ri Idẹbono se ru ọ herọ-ọ. Wa do. Wa do, a ka mrẹ. Wa do e. Mi mu ewu evu ẹvo gbẹtin. Okay. Emu ẹwọ re. Igbo ọsẹ. Igbo. Ẹse. Ẹse. Ọghẹnẹ. Ma. Yaro, wo ni me ọmọ brother wẹn ghi mrẹ n'otọ. Aye da ju wẹ. Amo wa ta da ju wẹ. Wana ye. Wana be tuta ko. Ẹgbẹ lọ ri school. Akpọ wene. Wọ mọ ke kpo nu nẹ. I, Jesu rọ. Ke kpo nu nẹ ọmọ yọ bẹdẹ na ma. Ika wọ ọba na. Omo ota ọfa je rọ. Ota yo. Ota yo na. Ẹse, o nene re dia na. Ọyen ọmọ ọmiọvwọn wẹn, ọ dia na evwiẹ vwọ kpahen wẹn. Evwiẹ ọmọ vwo jovwo kpahen Ẹse na. Ọyen, o ji mi vwe evun asọ ọke na eva na. Wẹwẹ, ọmọ ọshare ọkpako dia mrẹ ihwo ri evun uwevwi na. Ọ dia na, o ji mu igbegbu vwọ kẹ vwẹ. Rite ọke na me ha mi oborogho vwẹ-ẹ. Wo tọrọ uwevwi ọmọ vwẹ evun asọ ọvo, ọmọ ru wo vwiẹre na, ohwo vuọvo re se ọmọ na eva herọ-ọ. Wẹwẹ, ọ dia na, wo vwiẹ ghwu ọmọ na dede na, wo vwiẹ ghwu yan se ọmọ na eva, o siẹbe kẹ orua na-a. Ota ọmọ na, wọ reyọ ugbo na, o te dje na ra na. Ufuoma, Ufuoma na, ọye ọmọ mẹ, omẹ vwiẹre. Akpọ ọvo djovwo je riẹn nẹ omẹ vwiẹ Ufuoma na. Asọ ọke na te no, oni rọye umwẹro wọ djẹ ru akpọ eje yara na. Ọke ke te, ọmọ na da ẹghwa ẹtansa. Ọmọ na, ọ cha ka rhe ọsẹ rọye, ọ ka guọnọ rẹ ru wẹn, ọmọ na me vwiẹrẹ na. Wọ me vwiẹrẹ na, je gba ọda rẹ mẹ na. Ọ da, ọ je ku da vwẹ kpa abọ, ka ye, ọ dia mẹ, wo mu kẹ evun wẹ ri. Ọ dia mẹ, ọ mu evun kẹ, wo ke vwiẹrẹ, ọ yẹrẹ je gba ọda, ọ je gbe rhe vwẹ asọ ọke na eva. Avwan da, de wo mu phia, evun wẹ djere. Dia, abada. Kọ vrẹ, kukpe na re, kọ ọmọ na, ko de vwẹ. Ọmọ na fẹ ọye. No mu bi. Nya jẹ mọ ni ba ota. Ẹhẹ, me ta ẹ. A fẹ na kọ na mu ya kọ wẹrẹ na o. Me na fẹ na mu ni kọ na mu ya kọ wẹrẹ na. Fota, fota na. Wọ fo, kidie wo ta na wo me. Omẹ, me ha ni obo me, omẹ ko mo bo ba, ye me reyọ re. Ko ni ya fe wo bi ere. Uwevwi ni me, ota me vwọ ta ro me, biko vwioma yan rẹ okoko, koke koke na, wo mi jovwo, ne mi se vwe, mi se vwe vwiẹ okoko nẹ, wo yan kẹ wẹ me vọ, me rha dia ọsa wọ nẹrhẹ ra na-a, biko wẹ, wẹ e si unu nẹ ota mẹ vwọ aye me hẹ, uwevwi nana me je bro vwọ reyọ-ọ. Omẹ, ọmọ ri mi vwiẹ ikọn re pack ku vwẹ na, ọ sẹ vwọ ni ọ vwiẹrẹ, re vwiẹ ọkẹrẹ. Me ke da guan ikọn tiọyena na, mi mọ ọkpa kọ ọmọ ri mi vwiẹ eke ka pack ku vwe, me kota kọ ọmọ ri mi vwiẹ eke ka pack ku vwe. Avwan da, avwan da, awo da wana bẹ ga no. Ko mu yo. Wo ka fa na sa fa, ko na te na, o yi wa. Fa ku ko mu yo. I vughe. Omẹ Ẹse na. Ee, omẹ Ẹse, Ẹse. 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 Ẹse, wẹ kẹ Otokoko cha, mi je vughe na. Ee. Ee. Kẹ tivọ wọ hwa na? Me bi ruo Ibadan, etiyi mi da manage na. Ruo Ibadan. Ruo Ibadan? Ee. Ee. Ẹse. Ẹse Otokoko cha re. Ufuoma, Ufuoma, Ufuoma. Ufuoma herọ, Ufuoma wọ da mrẹ na, wo gbe ke vughe re, Otokoko ọmọ. Sure. Te ro, ọ rho na wẹ dede. Ọ rho na, kọ vwo boyfriend. E bi ko kpa ovi boyfriend, boyfriend. Die o, die ọmọtẹ na. Kẹ mavọ, mavọ? Airo, Airo. Kidie wo ruẹ na? Kidie mi ka oma ru. Wọ riẹn nẹ oniọvo mẹ mi nene dia obẹ Abuja. Ughwu ikpregede ko te oma, kẹ nẹ me rhie obo nẹ mi oma rhivwi rhe na. Eya. And mi rhivwi rhe obonẹ na. Omamọ ugoge school ọ je, mi se vwiọ phiyọ, me je mrẹ. And igho je rọ, mi ji ko vwiọ phiyọ. Wo vughe obo etinẹ? Kpavẹ bẹ school. Ọsẹ rọyen vughe ọsẹ Ufuoma. Ada akpọ uwevwin. A kpo uwevwin na, a kpo uwevwin royen na. Ọsẹ rọyen vwo igho, ọdafe ode. A kpo uwevwin na, a kpo uwevwin. Ọ wian vwẹ evun company, company Ishere o. Ishere o, as I dey civil. Company Ishere o ti. Ah. Boy water. Ọ wian vwẹ etinẹ, ọdafe ode. Wo vughe asa ẹdia jo na. Obuko uwevwin na. Wo nẹ etinẹ asa ẹdia jo. Ka ma kua kpo obuko uwevwin na, egedege na. Eti ọ dia na, ofiki. Mu ọmọtẹ vwo evun uwevwin na. Yellow. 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 So, Yellow carry you go kpo uwevwin na. Ọ rhe mu wẹ. Wo mi gbe ogwọ ọvo evun agbara, wo mi yọnrọn remote, wo mi ni film jọ ria. Biko. Biko kpa abọ tọ Yellow. O muẹ abọ vwo te Yellow. E kua kpo uwevwin na, mi guọnọ nyo. Kọye a kpo uwevwin kpokpọ ode rẹ na. Uwevwin na, a kpo uwevwin na, ọyen a sa kpo uwevwin na. Ẹdẹ ọvo mi yan hworhẹ imoto, ọmẹ hworhẹ imoto yena. Ọmẹ hworhẹ imoto. Mi yan hworhẹ imoto, me mrẹ Yellow, ọ vẹ ọyen, ghini aye, ọ ria dẹn. Mani biko kpa abọ tọ Yellow, mu abọ vwo te Yellow, a kpo uwevwin na, kọye a kpo uwevwin na, kpo ghene uwevwin na kẹrẹ. Uwevwin na, uwevwin na. Ki tivọ wọ ra na? Oni eta na avẹ omẹyi osun emọ na evi. Kọ iwọ kpokpọ na. Oyen avẹ ole mu election na mi guọnọ ana dede. Obe ki mi na cha, ime mi fe ke je mrẹ ghene vwẹ. Me owọ yan na. Gbe jẹ me yan. Machine ka yan do. Do. Yo bru we. A kpo ghene uwevwin. Uwevwin na. Do. Do. Okay. Oma, me kwa bole. Me kwa bole. Shira toto, shira toto. Oji dudu awe. Bre ki dia, bre ki dia. Junior. Kọ, aso te kẹ corner. Aso te kẹ corner. Ọ ni hu. Wa ka gbọ na ẹdẹ. Obo re. Amla ẹdẹ obo re. Amla ẹdẹ obo re, amla ẹdẹ. Sada shi hu obo re na. Wa ka gbọ na ẹdẹ. Wẹ, ono vwo aye. Ọ me mrẹ ẹbughe na ihu na. Wọ ra igba ke obẹ dja wọ kẹ wọ. Kobo ẹsia. Kobo ẹsia 18. Ota ọke kọ kidie ọna, wo didi bru we oniọvo. Oshọ ẹrọ, oshọ ẹrọ, wo didi bru we. Wo rhoma kpo kẹ ame, dọshọ ẹwẹn họn. Wo didi bru we. Oma na mi ni kẹ na na, ọ je ọvia ta nẹ. Aye wẹn, ọ mrẹ vwẹ ne ayen na. Eme ayen na. Ọghẹnẹ. Before we. Ọghẹnẹ na. Ọghẹnẹ na. We ko biruo? E do. Ọghẹnẹ ne ru. E do. E do. Ọghẹnẹ ria mu vie no hwe. Ọghẹnẹ na. Hey. Hey. Awe, awe ke tobun we. Eya, wa ke tobun we. Ọmọ ta bu je ro. Oniọvo, ọna be na biko. Wo ke be na be na na. Sini wọ rhe bra na cha. Sina mẹ rhe ne vun, sina mẹ rhe bẹ vun na. Yan yọ oba o. Nọ ke kpọ ke. Nọ ke kpọ ke. Mi ka ka ro ni yọ. Wan ne me ra. Do. Ọna. We ko biruo. Ọghẹnẹ kpọ wẹ. Ọghẹnẹ me ro. Ado yọ ki hwe we. Ado. Ki wo. Oyibo na. Ono? E Mama, miguọ. Ono wo yere? Wọ ma wọ kua sa mẹ fo wọ. Wo yere mi re. Mama, we kiti. Mi wo jọ ba te re. Mama, ọye me da ri oja be village. O yoma. Akpọ wẹ nẹ rọ? O ji ni vwo rhe. O ji ni vwo rhe. Ayo no ni uko. Me vwo ta me ka je mu wẹ. Me vwo ta me ka je mu wẹ. Owẹ ku eme, isi ku emi ọrhe. Ọmọ mẹ ọye me yan rhe mrẹ. Mi nẹ ọmọ mẹ me rhe mrẹ. Mama, ukpokpogho yọ. Mi nẹ ukpokpogho yọ. Ukpokpogho yọ ka ko wẹwẹ, ọmọ mẹ. Ọ dia nẹ ọmọ mẹ reyọ re. Ọ dia nẹ ọ rọ ku kẹ ẹsẹ ku ke via ẹvwọwẹ ikpokpogho rẹ evun wẹ mi na. Ọmọ mẹ ru ukpokpogho vuọvo. Mẹ rẹ oni ọ ji vwiẹ na, mi ji ru ukpokpogho vuọvo. Wẹwẹ ọnọ mẹ, wẹwẹ yi ru ukpokpogho. Wẹwẹ ọnọ mẹ ru ukpokpogho na. Wẹwẹ nẹ evun wẹ, ọmọ mẹ, wọ mẹ fo gbe na ma rhe evun yori. Me penti, yo to ye nu, oya ya, ka ko wo nẹ evun wẹ, ọmọ mẹ. Oya ya, me ghwa wo nẹ evun wẹ, ọmọ mẹ, me da guọnọ wẹ. Oya, oya, me ghwa wo nẹ evun wẹ, ọmọ mẹ. Ẹ wọ ji onọ, me wo jọ wọ ka dọwọ de tobọ nẹ. Me fa ọmọ wẹ ka o. Ho! Oni mẹ, wọ rhere. Wo ko. O, nọ wẹ. Ọ ghwa rhe kpregede. Oja rẹ yen obo wẹn dori vwo? Oma ọsẹ rẹ o. Idie wẹ ekpiyoma rẹ ọnọ mẹ vwọ viẹ o? Ọnọ mẹ, die ru wẹ wọ viẹ? Ko bẹ ke ma nu wẹ wọ. Die ru wẹ wọ viẹ? Mẹ ko bẹ cha, mami mẹ, me họhọ. Oni mẹ. Ọvo wẹn nu wo vrẹ, wo re emame wẹn vwọ vwọ. Vrẹ, wo re emame re wọ vwọ. Obo me ta na, me vwọ ru wẹn nana, iruo mi nurhe na. Ovwan gbe vuẹ kẹ me vwa ru wẹn nana. Ovie na, ovie na, me niẹ nẹ owẹ sun ovie na. Kọye mi da de evun wẹn, ọmọ mẹ. If ikẹ aye, ọ jẹ nẹ ọ reyọ re, me ke sa tota vwẹ evun wẹn, ọmọ mẹ. Kọye if ikẹ aye, ọ jẹ mu wọ reyọ re, me ke sa tota vwẹ evun wẹn. Eta na, eta nana wọ ta na o, obo eta gbo phia na wan yo, me ji rhe nyo-o. Ọnọ mẹ, vuẹ vwẹ re, die ru wẹ wọ viẹ? Mama, Henry. Henry, Robina. Ki mi vwo nẹ ọbẹ rẹ kọ ọgbọn yọ. Mẹ niẹ o, ota vuọvo. Ohwo fiọnrọn uwevwin kọke kọke na, wo mi ji ohwo nẹ vwọ kore. De vwo ẹ, ota vuọvo na eje mu wẹ rhe na. Wọ rhe na, wo hiẹ wẹn, wo hiẹ wẹn, obi aye mẹ na re. Mi gbe ji wẹn riẹn. Ọghẹnẹ ruo nure. Ọghẹnẹ ru emu na eje, mu riẹn ame oviẹ nure o. Ekpeyọ oma ẹvwọ mrẹ eti na. O vwe evun emerha rẹ erha rara. Emerha rẹ erha ẹnwan ọmọ mẹ na. Ọ mrẹ evun. Die wọ ta na? Mi nyo yin, rhoma ta. Mi nyo obo wọ ta na, rhoma ta. Kọ obo mi vuẹ wẹ na, wo rhe nyo? Mi nyo yin rẹ. Rhoma ta, mi nyo yin, rhoma ta. Wo mi de. Ọ mrẹ evun, me vuẹ wẹ na, ọ mrẹ evun emerha rẹ erha. Eh? Ọmọ mẹ, ọmọ mẹ, wọ be viẹ, oyibo mẹ na, oyibo, aye mẹ oyibo, mo, mo. Mo kidia wọ mẹ. Ọmọ gbe gbọna. Wo mu ọkọ wẹ wo. Emọ gbe vwoma wẹ na. Mi riẹn. Mi riẹn tanẹ emọ gbe vwoma wẹ na. Mo, wọ viẹ. Wọ ra viẹ. Oyibo mẹ. Ọmọ mẹ na. Gba mo. Mo kidia wọ mẹ. Do. Do. Wọ be viẹ. Asibọ ọ ka ye mẹ na. Aye mẹ oyibo. Do. Do. E, do. Ọghẹnẹ ruo nure. Ọghẹnẹ ruo nure. Wọ ka di mu emẹ na rhirin. Wọ ka dia. Ọke na rhiere. Pipua, di yota. Ọtiọye. Ọke nu rhieri na. Ọ riẹnre, o bro riẹn. Aghworo gidiga. Wa riẹn, wa riẹn. Ẹjẹ wa riẹn. Wa miẹ wẹ. Wa miẹ wẹ, dẹfo, wa ji ka miẹ wẹ. Ọtiọye. Wọ kue sa ba tu ru wẹn orha mẹ. Wọ gha nẹ mi ru wẹn. Si ẹgba nana wa. Wọ gha nẹ mi ru wẹn kpo. O me ọkiri bọ. Wọ be ya mi ru wan wan. Agbori gidi gan ogowo. Oboru ẹrẹ. Wọ jẹ rẹ ni. Gbe kire ti. Wo vrẹ, wo vrẹ. Wọ ri bọle. Di mu rẹ. Ọshare mẹ. Jota wo. Akpọ. Wo de bro, ọka wo kojo wo. E, ọ jẹ wẹ. Ayo. Ku wọ guọnọ nẹ ọ vwẹ erhuvwu, ọ guọnọ erhuvwu wẹn. Ọ tọpọ wẹ guọnọ nẹ obọ ejovo. Erọ nuo, eni mi adurhi. Mi ka nẹ jọ mẹ na, iruo na reyọ rẹ na, eni mi adurhi. E si iruo, e si iruo da kpo. E si iruo da kpo. We gbe vwẹ. Ọmọtẹ mẹ, ẹdjọ mẹ ni mi vuẹ wẹ. A nọ dọ wian buebun. Ẹkẹvuọvo, wo mi vwẹ oma phiyọ. E ke je ru-o. A nọ mu wẹn akrẹn. Obọ eti. Wọ nẹ wo de bra ọkọ ghwugwo. E, kẹ mẹ o. Obọ eke ro dia nana. Umuko, vwo mo kẹ mẹ na. Vwo mo kẹ mẹ na. Ke ke se rie. Wọ ka vuẹ. Ọ ka ma vwiẹ etinẹ. O je sọ mu wẹ nẹ. Edo ki je ki kpo. Mi ke se vwo ọmọ je mẹ na. Wọ ka vuẹ obo wọ guọnọre. Oyoma. Ọnẹ nọ bo ri gbo wọ họ. Eni mi adurhi, iruo na, we ji ruo miovwiọn, kọ wa cha vwẹ ukọ. Ọmọtẹ mẹ, ame na wọ mrẹ etinẹ na, ke vwurọ mi rhi ke se rie. Wọ ka vuẹ obo wọ guọnọre. Yo de na. Akpọwẹnẹ. Me vwẹ ẹgba rẹ ọkẹrẹ mẹ Wọgiribo. Avọ vọ vo ju re je sa yan. Mi ki se rie vwiẹ etinẹ. Wọ de kpo, wọ bo ke bru rhe kpẹn o vẹ. Uno de na Akpọwẹnẹ. Karo yen mi vwọ wẹ. Kobokobo wọ mrẹ etinẹ, o je sọ mu we. Vwevunrẹ ẹgba rẹ ọke rẹ Wọgiribo, mi se rie wẹ, Akpọwẹnẹ, nẹ wo vwoma phia vwẹ etinẹ na. Akpọwẹnẹ! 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 Ọmọ mi! Owẹ nu wo djudu bru we. E ke ruo koko she phiyọ. Mọ Giribo. Vuẹ mi. Vuẹ obo wọ guọnọ nọ dia. Aworo gidi ghẹghẹ oloma wọ. Akpọwẹnẹ, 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 aberha mi se we. Omẹvwẹ, Etiro, aye wẹ ọkpako, oni rẹ Ufuoma. Me guọnọre da ta nẹ, wo vwẹ ẹguọnọ mẹ, vrẹ obo wọ guọnọ wẹ jovwo, obo me vuẹ wẹ ejobi kẹ wo ki ru, tiẹ me guọnọ wẹ. Gbe kia. Akpọwẹnẹ, obo ra ta na wo nyori. Omẹ rẹ Giribo, ọyen wọ wian na. Mi ke mu we kpakpọ na, ke mu we kpakpọ tiẹna. Wọ ka wọ yan na, obo ra ta eto yen ọ dia. Erhi Akpọwẹnẹ gba wẹn ara. Gba yan. Emerẹ tete na kẹ wọ mrẹ emu. Ewo rọ na nu na. Wo ke kpori. Wọ ka wọ yanran na. Me yẹn nẹ ọsẹ nure. Wọ vo. Ji ka ru igbunu wẹn, ori wọ kpọn wẹn. Ẹkẹvuọvo wọ rhere-e, aziza vẹ ejọ mẹ na, i de muobhu. Ọyen o rhe riọ. Ena aziza jiri wọ. Me riẹn na. Me ka mọ se rhe. Ẹkẹvuọvo wọ riẹn kẹrẹ ayen re. Hey! Baya. Me ka rhe. Do. Ẹyin afọrọvo. Me ka ka phiyọ wẹ. Wẹ ka phiyọ. Ọ da sa wian nu re ọ ka gbe ọ. Oshọrọ. Mi ru ni kia. Ese imo kike. A tobọ dia ihwo ohwo na, me riẹn nẹ ọke rhie, ọke rhie te na re. Tare mẹ, Tare mẹ, vrẹn, vrẹn, ọke rhie re, wo nyo me ihwo ohwo na, ihwo na. O disturb me. Vrẹn o, vrẹn. Vrẹn, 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 wẹ ru. Vrẹn, wẹ ru emu kẹ vwẹ, mi ke kpo iruo. Yo, wo mi una. Wọ rhoma nọ vwẹ. Obo vọ wẹwẹ dẹ wo ru ọ kẹ vwẹ? Obo vọ wẹwẹ na? Gbe gbe garri. Garri. Ame di emi yẹn kpokpọ na, orere. Gbe gbe garri na. Gbe garri, me re, me yan. Mavọ na, ọmọ na kọ? Ọmọtẹ na nọ yen o. Okiti, Okiti. Mi nẹ ọmọ na, ọmọshare, me vuẹ wẹ. Me vuẹ wẹ. Ọmọshare vọ? Wo de nure si vwo? Omẹ wọ se re na, ọ da vuẹ wẹ nẹ ọmọshare na, wọ nẹ ọmọtẹ. O, ọyono. Me kia. Ufuoma kọ? Ufuoma rọ. Ha. Se o bu na bodo? Odo. Ota bọ vwe ọ. Gbe mi na mi rọ wọn. Do. Wa ko bẹ kia, me kia. Do. Ọsọ Ufuoma. Die emi ni ko mi kitchen. Mi ngọ. Vrẹn, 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 do. Ọke nana wọ je vwerhẹ. Wọ kpo iruo. Je kpo iruo. Je kpo iruo o. Ọmọkẹjẹ rọ. Obo wẹn dori o, ku Ufuoma o. Ọ wo rhiọ rhe na, kidie nyori o, mi ro nẹ ẹdẹjẹ ro kpọ ye, ẹ wọ rhe reyọ igho rẹ isikuru Ufuoma o. Ẹdẹjẹ ọkpọ ye mi ya reyọ. And ẹdẹjẹ ọna, wa so mi vwo sherẹ, me da vwevwerhẹ mrẹ ọsẹ mẹ, kọ vuẹ vwẹ nẹ mi bru we rhe, mi yo unu kẹ wẹ, wo vwo ghovwo vwe obo mi ru we. Usun wẹn nẹ ovwẹ vwerhọn, ani wo rhi yo unu kẹ vwẹ mi. Kẹ wọ cha, wọ ru wẹn na, me kẹ wẹ igho isikuru ọmọ. Me ya mrẹ oka ẹvwọnvwọn, mi ke rhoma vwo ghovwo wẹ. Wo rhoma ru emu ọfa. Oba, oba, e vuẹ wọ, owẹ yen o ju vwe mi yan rhe na. Orẹ na, wọ rẹ na, me ni ẹbẹre wọ rẹ orẹ na ra na. Me ni ẹbẹre wọ rẹ orẹ na ra. Me riẹnre. Ijo. Ọsẹ mẹ na vuọvo na. Ọ je ta nẹ mi de te etinẹ nẹ me vuẹ wẹ nẹ, a nẹ wọ nabọ roro, si nẹ wo vwo ghovwe ẹkuoma rẹ ọmọ ohwo, Ufuoma. A nẹ wo vwo vwẹ ẹkuoma ọmọ na, Ufuoma, vwẹ vwọ kẹ eyan obaro rẹ ọmọ na vẹ akpeyeren rẹ ọmọ na, ọyen o vwo ji vwe. Do, wọ riẹn vwọ ta, vwọ kẹ vwẹ akpeyeren ọmọ rẹ Ufuoma, ọmọ ohwo na, emẹ rẹ otọ rọye, ọ ka dia ukpokpoma-a. Vwọ kẹ vwẹ ọ, uwẹ nana sun, uwẹ nana ghana, nẹ wo rhe rẹ vwẹ sẹ nẹ wọ kua rhi uwẹ nana. Mi roro nẹ ọke na ghana, oka emu tiena ka sa phia-a, fikiridie wẹwẹ wọ riẹn nẹ mi vẹ aye uwẹ na. Oka ọrẹ nana wọ rẹ na, wọ rẹ vwẹ yẹ ẹkpa na, wọ ru oka ọrẹ ho. Ọsẹ Ufuoma, die wo da ta etiọyen? Me riẹn nẹ wo vwo aye. Ọsẹ mẹ ọ ji uwẹ na, ọ je riẹn eta nẹ wo vwo aye, bẹsiẹ o ki ji vwe rhe na. Kọ wọ vwẹ vwẹ na nẹ ọsẹ mẹ na o ji uwẹ na kẹ ẹkpa? Ọ ka sa dia ẹkpa-a. Kerhọ, die sẹ wẹ tọ, die sẹ wẹ tọ, die sẹ ride, ọ me fo wẹ na. Me rọnvwẹ orọnvwe, mi vwo obo wọ. Ọsẹ Ufuoma. Mi vwo obo wọ. Ho! Ọsẹ Ufuoma biko, wọ ka nabọ roro mọ, kọ wọ vwẹ eta nẹ, ọsẹ mẹ o ji uwẹ na, ọ gbe wọ họ ki ji vwe. Ọsẹ Ufuoma biko na, nabọ roro obo rẹ ọsẹ mẹ ta na. Ke se ruo-o. Ke se ruo-o. Ọ do vie-e, wo vie-e. Udje jẹ orọnre na ruo. Wa ruo ke. Ọ do wa kuo. Ọsẹ Ufuoma, biko na. Ọna ke jẹ opa je me. Pe mi diro. Ee, akpokpo na. Mo bi ọmọ wa. Wo je wo vwẹ igbotọ ti? Vrẹn, vrẹn, kidia, vrẹn, kidia. Vrẹn, vrẹn, kidia. Wo mrẹre, mi vwo roro na. Wo riẹn nẹ ihwo ivẹ eje rọvwọn kugbe re jovwo. Mi riẹnre na. Uwe ke ji vwiẹ ọmọtẹ ọkpako, ọmọtẹ ọkpako. Ọmọ rẹ ọkpako. Ee, ọmọ ọkpako. Ha! Obọ ọna, wo ke kpo. Mi vwo ru iroro vwọ jẹ vwọ kẹ aye mẹ, ọnọ mẹ. Wo nyo, me da vwẹ emu me rhuẹrẹ eje phiyọ nure, wọ ke kuare. Wo nyori? Nabọ roro. Fikidie me da rhi wẹn na, me ka Hey! Ọnọ mẹ, ọba rẹ ọgbakpo, ọdọ mẹ, wọ vwẹ aro wẹn. Hey! Wẹ yen wo ko dia ọnọ mẹ, kẹ die mi ru wẹ na, die mi ru wẹ, wo ki guọnọ vwẹ ẹkuẹ na? Hey! Wa jẹriyọ, wa jẹriyọ. Hey! Ivun miovwe, mi de bunu mi mrẹ ọkọ djedje na, ivun miovwe. Ihwo vwẹ ẹkoto na vwẹ, wa jẹriyọ, ọnọ mẹ ku vwẹ, ku vwẹ. Ọnọ na gadio di. Agadio di wo. Tio, wo di mẹmẹ evan, mẹmẹ evan, mẹmẹ evan na. Aghan nana kẹ mu vwe evan. Mi mu evan, me rẹ tiro mu evan. Ẹja na. Aghan nana. Aghan wo se. Aghan nana mu emọ evan na. Aghan ọsẹ vwẹ. Hey! Kedi kedi kedi. Tio, Tio, Tio. Ọmọ ya, shuwu. Hey! Ẹda ki mi ya mi vwo fidi ẹ nana, wọ kuna mi ajẹrẹ. Losi ma wọ yara. Hey! Ọnọ mẹ, wọ bia. Obẹ bi ẹ na ka na. Ọna biare na. Tio, iro lo ni phone kabọ. Ipo to na mu ẹ fu ara wọ, mi mi ra. Wẹ yọ gẹdẹ ke mu. Ọgẹdẹ mu wẹ nure. Wẹwẹ yọ gẹdẹ ke mu. Ọgbọ ji roro wo na. Ọnọ mẹ, ọnọ mẹ ji wẹlu. Aghan na kẹ wu nẹ kọye. Wa kpa viti o. Ọnọ mẹ, kerhọ mẹ. Wọ da nyo eta nu, obọ wẹ fọrọ. Chiyo. Wọ da nyo eta nu, obọ wẹ fọrọ. Chiyo. Iko Chiyo ke si nọ Chiyo. Chiyo. Ọyen. Chiyo. Ọyen ruro na. E ma bọ vwọ kẹ ọsẹ wo. Wẹ gbẹ Chiyo. Ọyen. Bavọ ta fẹ. Mummy no be ti oruẹ. Biko ro ta fi ọ, mummy na kọ wo mi gbe kpo. Me ta. Me ta. Wa kpa ovitio, wa kpa ovitio. Wa kpa ovitio. Ọ di wa si kpọre. Wa go rẹ koko, wa ti o rẹ koko, vẹ ugudu nana. Wa rẹ koko. Mi a vọn abe ti o, no, but mi ti o vwẹ evu rẹ ugudu nana, wa believe me. O ji mi da mi mu ko kpa otọ, Tio, kẹdẹ kẹdẹ Tio, kẹdẹ kẹdẹ tọ, ki se Tio, ki le Tio. Tio, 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 wa mrẹ na. E no de họn ruẹ, o de họn. Wa da ni o họn ruẹ, o ruẹ na ko de họn na fu, wa si jo. Mẹmẹ. Hey! Họn ruẹ. Wa họn ruẹ, o dede ko gi. Wa ke no. Ki ti vọn ko na? No, no, wa ke na. O ko na ni na. Ani me họn ruẹ. Ka mi ta no me vọn. A ka ta ruẹ, wa họn na, ka ba iwa na. Papa mẹ, migwo. Vrẹndo, wọ re emu re? Egbama ọbare. Kẹ oni wẹn vọ? Ọ vwẹ uwevwi, ọ vwẹ kitchen rẹ emu wẹn. O ru emu mẹ kpawo. Ẹwẹn rẹ na, ukpo rẹ na, o de, ọ tobọ mu o de share. Ha rẹ. Ho. Ọsẹ Ufuoma. Ọhọ nu wọ ghwa vwẹ vwọ kẹ emu na kọ o de rhe. Ẹwẹn rẹ na, o tobọ tua vwẹ rẹ na, o de ha. A vwọ ro kẹ ọna. Migwo. Vrẹndo. Migwo ma. Vrẹndo. Migwo ma. Vrẹndo. Wọ re nure? Me papa na me ko sa ige ya ko re school. Owẹ na ganre o. Oni ruo rhobọ, o yere omata yọ wọ ke tota-a. Ọyọ wọ vọ de gbo. Yanjẹ vwo. Ọyọ wọ vọ. Ni ya jide wo. Igho na brigho? Esisi ivẹ gbugbru. Devo da mi na ka so yo. Ani kọ bu ke si odẹ, kọ bu mi esi ẹdẹ je o. Ah, mi nyori. Me cha go na ko ni wẹn. Uvie ọke mi ki kpirhuo, wọ riẹnre me rhiọ, me rhiọ wan. Me wan, yo wọ je vwe rẹ. Wo nyo? Me ngba yan kpo be Brendo. Yan, yan jọ ọmọ na wo vwe. Ọmọ na wo gidi, ọmọ na no wo fun ọmọ. Ọmọ na wo. Wo di mi wa bọ je wa bọ ni yan jọ wo, yan jọ wo. Ọyọ wa bọ dede. Ho. Ọgẹnẹ ru kẹrẹ ma si ne jiro. Ọgẹnẹ ru kẹrẹ ma si ne jiro. Ọgẹnẹ ru kẹrẹ ma si ne jiro. Ọnẹ dọrọ gogo. Ajá tó gbàjì. Ọgẹnẹ ru kẹrẹ ma si ne jiro. Ọrẹ. Ẹ, ọgẹnẹ ru emu de kẹrẹ. Ọgẹnẹ, ọgẹnẹ ru emu de kẹrẹ ọgọmẹ. Ìjẹ nyori. Ọgẹnẹ ru kẹrẹ ma si ne jiro. Ìjẹ nyori wo. Ọnọ mẹ yẹre. Ọnọ mẹ yẹre. Ọnọ mẹ yẹre. Ii, agogo. Ọnọ mẹ yẹre. Ii, agogo. Ọmọ Jesu nínú rẹ. Dídì ọmọ, dídì ọmọ. Ọmọ ṣàrẹ pẹrẹ. Ẹ, ọmọ ṣàrẹ. Ọmọ rẹ rí. Tìfọ, tìfọ. Maya. Ọmọ ṣàrẹ. Tìfọ, tìfọ. Ọmọ ṣàrẹ. Ẹ, bíbọ, ẹ, ààrẹ. Má yára, má yára, má yára. Ee, má yára. Hey! Nero nanu, nero nanu, me gbe kari ọfa, manu, manu. Hey! Hey! Ọnọ mẹ, kirobo rẹ me vuẹ wẹ, wo jẹ oshọ rẹ ọvuọvo vwo mu we-e. Kpahen evwerhẹ rọ diẹ nu wọ vwerhẹre na, ọyen evwerhẹ rọ diẹ nu nẹ obọ rẹ Ọghẹnẹ rhe. Evwerhẹ yena emramrẹ rẹ Ọghẹnẹ vwọ phia kẹ wẹ, rere a vwọ mrẹ tanẹ wọ riẹn kpahen iruo rẹ Idẹbolo guọnọ ru kpahen wẹ. Oma wẹn vwerhen Idẹbolo-o. Idẹbolo guọnọ tanẹ wo ghwu. Idẹbolo guọnọ tanẹ ọmọ boboba na re wo vwiẹ na, o ghwu. But ẹkẹvuọvo, Ọghẹnẹ obaro wẹn. Ọghẹnẹ obuko wẹn. Ọghẹnẹ obuko ọmọ na. Ọke rọ tiọyena, kẹgba kẹgba rọ vwọ so wẹ, rọ vwọ so ọmọ na, ẹgba tiọyena guọghọ vwẹ odẹ ri Jesu. Kasa kasa e de se odẹ wẹn, kẹ odẹ rẹ ọmọ na, vwọ ru umiovwo. Ẹgbẹn tiọyena, orhan tiọyena, ọ guọghọ vwẹ odẹ ri Jesu. Kokẹ kokẹ ọ dia re tanẹ, ọ bẹre, e mu ovwan phiyọ, ọ bẹre, e si odẹ ovwan phiyọ, ọ bẹre, eta re tanẹ okẹ dia na, ọ bẹre vwẹ odẹ ri Jesu. Isẹ. Are ri kari ra vwọ ta wẹ, kọ ayen, ayen tiọyena torhẹ vwẹ odẹ ri Jesu. Isẹ. Obọ rẹ Ọghẹnẹ bẹre vwẹ odẹ ri Jesu Kristi. Isẹ. Mi mu ọmọ nana vwẹ evun rẹ ọbara ri Jesu. Isẹ. Mi mu owẹ vwẹ evun rẹ ọbara ri Jesu. Isẹ. Kẹgba kẹgba re bri rọ vwọ so ovwan ahwo na ivẹ, kọ sọ ra, kọ sọ ra. Ọ vrẹ she, ọ guọghọ vwẹ odẹ ri Jesu Kristi. Isẹ. Kohwo kohwo rọ vwọ so ovwan, kasa kasa a da jiro umiovwo kpahen ovwan, ọ fian she vwẹ odẹ ri Jesu. Isẹ. Kokẹ kokẹ e de se odẹ ovwan ru umiovwo, okẹ na bẹre vwẹ odẹ ri Jesu Kristi. Isẹ. Obọ rẹ Ọghẹnẹ, ọ gba vwẹ ẹro vwo te ovwan. Isẹ. Mi mu ovwan phi evun rẹ arodọnvwẹ rẹ Ọghẹnẹ. Isẹ. Evun rẹ ẹrote rẹ Ọghẹnẹ. Isẹ. Ọmọ nana ọ gba dia ọmọ rẹ vwẹ okpa obọ. Amen. Idẹbolo o re se phi ọmọ na kpa obọ fa. Ẹjo. Idẹbolo o re se ru ọmọ na emu ọvuọvo. Ẹjo. Odẹ ri Jesu Kristi, Ọrovwo avwanre. Isẹ. Ejo da ohwo. Da ohwo tejiri. Ọnọ mẹ. Ah, mi ke to bu wẹn. Ẹrhovwo pastor na o je vwe dẹn. Ah, o je vwe. Pastor, ke won ni ẹrhovwo nẹ te nene? Sunday cha na, wo me davwan rhe ishọshi. Ọnọ mẹ, wa ka ghwọ, orhiẹn nẹ ọnana, o ghwe bun. Ọnọ mẹ, biko, ọke nẹ ọnana, o te mu ọvo rẹ. E mrẹ wẹ vwẹ ishọshi rẹ. Pastor, me ka rhe. Ọ vrẹ, me ka rhe. Mi te obu won ta. Wa do. Sunday cha na, wo jẹ cha rhe. Ẹjo, me ka rhe. Wa kobiruo. Do. Do. Ọmọ mẹ, ọna yọ vwẹ owẹn nọ ta na. Ọye tiọna. Ọ rọ ma wẹn egbo na riẹn. Ọ gbe wẹn te na riẹn. Ọmọ mẹ, kọyen a riẹn ọghwa wẹn, ti mẹ ku rẹ riẹn ma. Isẹ, o wẹn wẹn ni. O, Jesu kobiruo. Pastor, do. Pastor. Pastor kobiruo. Ọghẹnẹ kobiruo. Ọghẹnẹ gba wẹ. Ọghẹnẹ me ro. Ọghẹnẹ gba wẹ. Anointing ọvọ tune Ọghẹnẹ me ro. Ọghẹnẹ gba wẹ. Papa ya rere yọ me ya na. Sọfọ ọmọ na, ọma eri igo na gwa ya rẹ. Hey! Ke ma bo mi ke ru obo te na? Onifoma. Ya bo ni. Onifoma. Diego. Kọta, she ọmọ wa. Ọmọ wa gu obo yo. O kọta, she ko ọmọ wa. Ọmọ wa gu obo yo.